Mi dɔnudo Jixweyɛxwe susu. Axɔlu ɖaxo gbo, axɔlu agun sinsɛn olɔn tɔn tɔn. Mɛ he gɔalɔ na mi, bɔ mi mɔ azan egbe tɔn. To fi, ye nɔ ylɔ nɔvi sunnu mitɔn ɖɔ Senior évangéliste Lucien Dossou, sɔn agun Saint Michel Agbokou Centre tɔn ji. Président Forum la Bible Seule. To egbe, mi na wa azɔn do gbɛzan Mɔse tɔn ji. Gbɛzan Mɔse tɔn o ji wɛ mi na wa azɔn do to egbe. Gbɛtɔ nankɔ e Mɔse nyi, mɛnu wɛ nyi baba etɔn, mɛnu wɛ sɔ nyi iya etɔn, tukla ɖe e mɔ to azɔn lɔ kɔn lɛ, kaka wa jɛ azan e gbe e ku te. To egbe mi na nywɛ kpowun ɖɔ Mɔse nyi mɛvivɛ ɖe, bɔ baba etɔn e nɔ nyi Amlami. Iya etɔn nɔ nyi Jokebɛdi. Bɔ jɛnukɔn na azɔn mitɔn, mi na vɛ nɔvi sunnu mitɔn e ni xia owe lɔ na mi. Bɔ ye tɔn sɔn okunkan Levi tɔn mɛ. Ta 2. Ɛksɔdusi, ta 1, afɔ 1. Ehe lɛ wɛ onyi ovi Islaɛli tɔn lɛ he wa Ejipti, omɛ ɖokpo ɖokpo kpo xwedo etɔn kpo wa kpo Jakɔbu kpo. Lɛubɛni, Simeɔni, Levi kpo Juda kpo. Bɔ fi ɔ wa ɖexia nugbo nugbo ɖɔ iya etɔn kpo baba etɔn kpo, na mi do yawu yi blewun, mi gba dɛn to azɔn lɔ kɔn. Mi na xia Exode chapitre 2, verset 1. Dawe ɖe yi sɔn oxwe Levi tɔn gbe, bo yi vinyɔnu Levi tɔn lɔ xlan asi. Nyɔnu lɔ sɔ mɔxo bo ji visunnu ɖe. Hwlɛnna ewɔ mɔ ɛ ɖɔ ovi hwankpɛnɔ wɛ, e hwlɛ ɛ osun 3. Merci. Donc, Mɔse sin baba, e nɔ nyi Amlami, iya etɔn e nɔ nyi Jokebɛdi. Bɔ e tɔn sɔn okunkan Levi tɔn mɛ. Nawɛ nu jɔ gbɔn? Azan lɛ wa bɔ Mɔse sin iya Jokebɛdi e ji vi. Ovi ɖe e ji lɔ, ye do nyikɔ na Mɔse. Taɖenɛ tɔn bayi ɖɔ ye ɖe sɛ sɔn sin mɛ. Enfant retiré des eaux. Ye ɖe sɔn sin mɛ. E wɛ nyi otumɔ etɔn. Ɖe e ji vi lɔ, na tukla kpo ahwan lɛ kpo fɔn wutu, ye jlo na hu yɔkpɔ lɛ, ɖiɖe ye hu ovi lɛ do to hwɛxo Jesu ɔsu kpakpa tɔn, hwlɛnna ye ji Jesu. Iya lɔ ma jlo ɖɔ mɔ ovi emitɔn e ni ku. Ɖiɖe ovi lɛ nyi vivɛ na iya lɛ do. Bɔ ye ma nɔ ɖike do vi yetɔn lɛ sin nu do. E wa ɖike bɔ ogbɛ ni tin na ovi lɔ. E zɔn bɔ ɖe e ji tlolo e ma ɖi na do e xia. E wa ze sɛ do xɔ osun 3. Ɖe e ze sɛ do xɔ osun 3, bon, na ojlɛ to yi wutu, e wa wlawu bo ze do nuɖe mɛ. Bo wlawu owo ko tɔn. Bo do acɔ na vi lɔ ganji. Wa ze do otɔ ji bɔ wlɛ we. Bɔ to klewun mɛ, Mɔse, e wa jɛ ayigba Egipti tɔn ji. Na mi do bɛ otan lɛ kple do kpɔ klewun. E jɛ ayigba Egipti tɔn ji. Bo nɔ flɛn kaka bo bayi oxwe 40 to flɛn. Xwe 40 ɖe Mɔse basi lɔ, e nɔ ayigba Egipti tɔn ji. Bɔ ɖe e wa jɛ yi xwe, agbɔ kpe na e jlo na yi oxwe otɔ etɔn tɔn gbe wutu. E wa wla yo. To tintan mɛ, e mɔ Heblunu ɖe kpo Egiptinu ɖe kpo to akodokun nyi, bɔ e le nu Egiptinu lɔ, bo hu i, bo ze do okɔ glɔ, bo wa ɖɔ na Heblunu lɔ ɖɔ mɔ e ni zɔn mi. Ɖe e sɛ nukɔn kpɛɖe, e wa nyi ɖɔ mɔ e sɔ wa yi mɔ ɖɔ mɔ Heblunu awe to akodokun nyi. Bɔ e mɔ ye mɛ awe lɛ to finɛ, e ɖɔ e jɛ ye de. E ɖɔ ye ni gbɔ avun xo. Bɔ e ɖɔ nɛ ɖɔ mɔ e jlo na hu emi ɖiɖe e hu Egiptinu lɔ do wɛ ya? Bɔ bu ɖi Mɔse. Na din wɛ Mɔse wa nywɛ ɖɔ axɔlu Falo e se nu ɖe emi ɖo te lɔ, bɔ e hɔn sɔn ayigba Egipti tɔn ji, bo wa ɖiɖo baba etɔn xwe. Odɔn lɔ wɛ wa jɛ to xwe 40 godo, e jɛ ayigba etɔn ji, bɔ e ɖɔ nɛ ɖɔ mɔ eya e ni sɔnu, bo wa yi hwlɛn ovi Islaɛli tɔn etɔn sɔn kannumɔgbenu na ajikan e to sisɔ, ajikan ovi Islaɛli tɔn etɔn tɔn e to sisɔ Jixweyɛxwe. Bɔ ɖe mi ko kpin tan do wa yi. Ablaham biɔ obiɔ Jixweyɛxwe ɖɔ mɔ e ma ɖo vi, amɔ etɛ wɛ na nyi oguɖutɔ nu e emi ɖo lɛ kpo tɔn? Jixweyɛxwe ɖɔ nɛ ɖɔ mɔ e ɖi bu blo, emi na nɛ visunnu ɖe. Ɖe e ja vi lɔ ji gbe, Ablaham biɔ obiɔ xia, Jixweyɛxwe ɖɔ yo. Jixweyɛxwe lɛn ɖe lɛ lɛn ɖɔ ni do san vɔ na Jixweyɛxwe to Genèse chapitre 15 mɛ. Ɖe e ja avɔ lɔ san gbe, e to avɔ lɔ san, bo wa ci ɖe san to flɛn. Bɔ oxɛ nusa lɛ ja na yi avɔ lɔ, e ba ɖɔ e ze avɔ Jixweyɛxwe tɔn jo na, ze jo na awovi. Genèse chapitre 15, verset 12. Hwenuena ohwe sɔ to ayijɛ. Hwenuena ohwe to ayijɛ, amlɔn yikanmɛ ɖe jɛ Ablam ji. Amlɔyikanmɛ e flɛ jɛ baba mitɔn Ablaham ji. Bo kpɔn. Bo kpɔn. Ahlinhɔn zinvlu. Ahlinhɔn zinvlu gɔngɔn tɔn ɖe jɛ e ji. Ewɔ sɔ ɖɔ hlan Ablam ɖɔ mɔ. E ɖɔ hlan Ablam ɖɔ mɔ. Yɔnɛn dodo ɖɔ mɔ. Okun towe na yin washinu to ayigba he ma yin yetɔn ji. Okun towe na yin washinu to ayigba he ma yin yetɔn ji. Bo na sɔ sɛn ye. Bo na sɛn ye. Ye na sɔ bia nukun na ye. Ye na bia nukun na ye. Xɔ oxwe 400. Xɔ oxwe 400. Merci. Donc, e ci avɔsan, o jɛ ogblo mɛ ɖɔ mɔ, Israɛl na yi kannumɔgbenu, bo na yin esclave na 400 ans. Donc, les enfants d'Israël iront en esclavage pendant 400 ans. Na Abraham e ci avɔsan wutu. Bɔ to fi din, azan wa kpe bɔ ɖiɖe mi xia ɖo to osɛn awetɔ mɛ, e ɖɔ ɖɔ hiɛ ma na basi boshiɔ kpikpa ɖe hlan ɖewe, kavi akpajlɛ ojlɛmɔ ɖekpokpe tɔn, he tin to olɔn mɛ aga, kavi he tin to ayigba mɛ to odo, kavi he tin to otɔ mɛ to ayigba glɔ. Hiɛ ma na dɛ ɖewe do odo hlan ye kavi sɛn ye gba. Na nyɛ Oklunɔ Jixweyɛxwe towe Jixweyɛxwe awuhwantɔ ɖe wɛ, he nɔ dla ylanwiwa otɔ lɛ tɔn kpɔn to ovi lɛ ji, to hwɛndo atɔntɔ ji kpoɖɔ to ɛnɛtɔ ji. Donc to hwɛndo atɔntɔ ji kpoɖɔ to ɛnɛtɔ ji. Donc génération ɛnɛtɔ lɔ sin afɔ kpe. Bɔ e jɛ na Mɔse ni wa yi kplan ovi Izlayɛli tɔn lɛ tɔn sɔn kannumɔgbenu. Na ajikan etɔn e sɔ Jixweyɛxwe. Exode chapitre 2, verset 24. Jixweyɛxwe se winwɛn yetɔn. E wa se awufiɛsa ovi Izlayɛli tɔn lɛ tɔn to ayigba Egipti tɔn ji. Jixweyɛxwe sɔ flin alɛnu etɔn xɛ Ablaham. E flin alɛnu etɔn he e basi kpo Ablaham kpo. Xɛ Isaki. Xɛ Isaki. Kpoɖɔ xɛ Jakɔbu. Kpoɖɔ xɛ Jakɔbu. Jixweyɛxwe sɔ mɔ ovi Izlayɛli tɔn lɛ. Jixweyɛxwe sɔ yɔnɛn na ye. Jixweyɛxwe wa yɔnɛn na ye. Bɔ e ɖɔ na Mɔse ɖɔ mɔ ni yi bo yi kplan ovi Izlayɛli tɔn lɛ tɔn sɔn ayigba Egipti tɔn ji. Bɔ hwɛgbe ɖevo sɔ bɛ. Bɔ Moïse wa cɛ otankpin kpo Jixweyɛxwe kpo ji. Jixweyɛxwe ɖɔ ni kplan ovi lɔ lɛ, e cɛ otankpin ji. Bo ɖɔ na Jixweyɛxwe ɖɔ mɔ, e ma ga yi gba, dɛkunɔ emi. Ni kplan Aalɔn mɛɖaxo emitɔn. To hwe kpo Mɔse ati Aalɔn do wa axɔlu Falo sin nukɔn. Mɔse ɖo 80 ans, 80 ans. Mɔse ɖo 80 ans. Bɔ Aalɔn ɖo 83 ans. To Exode mɛ, chapitre 7, verset 7. Mɔse yin oxwe 80 mɛxo. Mɔse, e ɖo oxwe 80, e bayi 80. Aalɔn sɔ yin oxwe 83 mɛxo. Merci. Donc, Aalɔn ɖo 83 ans. Donc, Aalɔn hugan Mɔse kpo oxwe 3 kpo. Jixweyɛxwe to xo ɖɔ, Mɔse lɔsu sɔ to xo ɖɔ ga. Ɖɔ mɔ ma ga yi ayigba lɔ ji. Parce que finɛ ɖe e do te to, e ja sɔn ayigba Égypte tɔn ji. E nyɔ ɖɔ mɔ, ni Falo gɔ nukun emitɔn mɛ mɔ, emi na ku. Bɔ Jixweyɛxwe ɖɔ ɖɔ mɔ, bon, e hɛn na yi ayigba lɔ ji. Bo na yi kplan ovi Izlayɛli tɔn lɛ sɔn kannumɔgbenu. Bɔ e jɛ flɛn. Ye ɖɔ xo yi nukɔn, ye ɖɔ xo yi godo. Na Jiwheyɛwhe ɖɔ xo tu bɔ e to xo ɖɔ do xo Jiwheyɛwhe tɔn ji, Jiwheyɛwhe na bɔ do go na. Bɔ jɛ nukɔn na nu lɛ kpo, ye basi hia hwɛgbigbo tɔn nɛ. Moïse a reçu le baptême du feu. Ye ba hia hwɛgbigbo tɔn na Mɔse lɔsu kpakpa. Exode chapitre 3, verset 3. Mɔse sɔ ɖɔ mɔ, nyɛ na lɛjɛ akpa ɖokpo lɔ. Verset 2. Angɛli Oklunɔ tɔn lɔ sɔ sɔawuxia to ozolɔ miyɔn tɔn ɖe mɛ sɔn shɛnshɛn nukan lɛ tɔn. Ewɔ sɔ kpɔn. E kpɔn. Bo do ayi e go. Bo do ayi e go. Nukan lɔ yi miyɔn bo to jiji. Merci. Donc, ye bayi baptême na Mɔse to finɛ gbɔn miyɔn dali. Ɖe e wa jɛ verset 5 lɔ, ye ɖɔ nɛ ɖɔ mɔ ni ɖe afɔkpa etɔn sɔn afɔ na Ganxunukpo wɛ. Ye ma nɔ ja axɔlu ɖaxo gbo kpe gbe, bo nɔ do afɔkpa. Wɛ zɔn mi nɔ ji han ɖe to agun mitɔn mɛ ɖɔ axɔlu kpetɔ ma nɔ hɛn afɔkpa. Verset 5. Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, a sɛkpɔ fi dali blo. Ɖe afɔkpa towe sɔn afɔ towe, na otɛn fie tɔn ji hiɛ site te, ayigba wiwe wɛ. Merci. Donc fi ɖe kpekpe ɖe chandelier te, ye ma nɔ do afɔkpa to xɔ e mɛ ye ze chandelier do. Fi klan do wiwe wɛ. Wɛ zɔn ni mi hia wewe ganji. Chandelier to akpajlɛ Jiwheyɛwhe tɔn mɛ. C'est la représentation de Dieu. Bɔ ni e to fi ɖe kpekpe, axɔlu kpetɔ ma nɔ hɛn afɔkpa. Mɛ ma sɔ sɔgan do afɔkpa do kpe axɔlu. Donc hia lɔ lɛ mɛ niyɛn. Jiwheyɛwhe ylɔ ɛ bɔ e se. Jiwheyɛwhe ka ɖɔ xo, wɛ sɔ to nu dɔn xɛ Jiwheyɛwhe. E ɖɔ ɖɛkunɔ emi. Exode chapitre 4, verset 10. Mɔse sɔ ɖɔ hlan Oklunɔ ɖɔ mɔ. E ɖɔ na Jiwheyɛwhe ɖɔ. A, Oklunɔ. A, Jiwheyɛwhe. Nyɛ ma ɖiɖɛ. E ma yin sɔn dinvie, kavi sɔn hwenuena hiɛ do ɖɔ xo hlan devi towe. Na nyɛ yin awuwletɔ xoɖiɖɔ tɔn kpo awuwletɔ oɖɛ tɔn kpo. Donc, emi yin awuwletɔ xoɖiɖɔ tɔn, bo sɔ yin awuwletɔ oɖɛ tɔn kpo. Ɖɛkunɔ emi. Jiwheyɛwhe to xo ɖɔ bɔ e xo ɖɔ. Ɖe Jiwheyɛwhe ɖɔ xo, bɔ e ɖɔ xo do xo lɔ ji. Ɖe e wa jɛ mission lɔ, etɛ wa xɛ ɛ to alixo ji to verset 24 lɔ mɛ? E sɔ wa jɔ. E sɔ wa jɔ. To alixo ji, to ofi axisi lɛ nɔ jɛ, wɛ Oklunɔ kpe e bo din nado hu i. Hwenɛnu wɛ Zipola ze okɛn ɖe bo san ayu tintan visunnu etɔn tɔn bo hɛn jɛ afɔ etɔn go. Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, nugbo nugbo, asisunɔ ohun tɔn ɖe wɛ hiɛ hlan mi. Merci. Donc, Jiwheyɛwhe ɖɔ xo nɛ bɔ e ɖɔ xo do xo lɔ ji wutu. Ɖe e wa jɛ mission lɔ, ɖo Jiwheyɛwhe ma nɔ ɖɔ xo bɔ e nɔ ɖɔ do xo lɔ ji. Ɖe e wa jɛ yi, Jiwheyɛwhe wa flin alɛnu etɔn hlan Abraham, Isaac ati Jacob, ɖɔ visunnu ɖe kpekpe ɖe kpe azan cantɔn, ye ɖo na gbada nɛ. Bɔ azan kpe cantɔn bɔ Mɔse ma gbada na vi etɔn. Bɔ Jiwheyɛwhe jlo na hu vi lɔ to alixo ji. Kpɛkpɛ lɔ kpɛ asi lɔ wɛ wa ze se tlɔntlɔn ɖe, bo ze do san ayu tintan lɔ sɛ, wa ze do afɔ etɔn kɛ bo ɖɔ asisunɔ hun tɔn wɛ hiɛ hlan mi. Donc, osɛn ba Jiwheyɛwhe, Jiwheyɛwhe sɔ basi osɛn. Bɔ e ma diɔ kaka jɛ egbe. On sort de là. Mi biɔ chapitre 5 mɛ. Ɖo zan ɖe vie mi ɖɔ xo do chapitre 4 lɔ ji. Mi biɔ chapitre 5 mɛ. Mí mɔ to fi ɖɔ mɔ, Jiwheyɛwhe ɖɔ na Mɔse ɖɔ mɔ, ni yi hɔnmɛ to Falo dè bo ɖɔ na Falo ɖɔ mɔ, emi lɛ, Jiwheyɛwhe Ganxunukpo wɛ ɖɔ ni gbɔ vi Islaɛli tɔn lɛ ni yi. Jiwheyɛwhe to nyikɔ etɔn mlan. E ylɔ eɖe to fi flɛn ɖɔ Jehova. E ylɔ eɖe ɖɔ Ganxunukpo. Ni ɖɔ na Mɔse ɖɔ mɔ, emi lɛ osu wɛ na gbe ɖɔ Islaɛli ni wa yi sɛn emi. Bɔ Falo ɖɔ na Mɔse ɖɔ mɔ ni e gɔ wa fi ɖevo, emi na hu e. Bɔ gungbe ɖe do bɔ e kpaca mi lɔ, Falo gungbe ɖe do na Mɔse lɔ e kpaca mi. To Exode mɛ chapitre 5, verset 2. Falo sɔ ɖɔ mɔ. Falo ɖɔ mɔ. Mɛnu wɛ Oklunɔ? Mɛnu wɛ Oklunɔ? Bɔ nyɛ na ɖo doto ayi hlan ogbe etɔn. Ah, fi ɖe toklaxo e wa te niyɛn. Nado gbɔ ovi Islaɛli tɔn lɛ ni yi. E Ɖɔ mɛnu wɛ Jiwheyɛwhe, bɔ emi na do gbɔ bɔ ovi Islaɛli tɔn lɛ ye na yi bo na yi sɛn Jiwheyɛwhe ya? Nyɛ ma yɔn Oklunɔ gba. Ma yɔn Oklunɔ gba. Kpoɖɔ xu mɔ, nyɛ ma to na gbɔ Islaɛli ni yi gba. Merci. Donc, e ɖɔ ma gbɔ bɔ vi Islaɛli tɔn lɛ ye na yi. E ma yɔn Jiwheyɛwhe ɖe gba, mɛnu wɛ Jiwheyɛwhe ya? Fi ɖe Jiwheyɛwhe ja na do nu te xɛ te, fi ɖe ja kpɛsɛ to nukɔn mɛ. O mi na gɔ wa yi ni. To chapitre 7 mɛ, Jiwheyɛwhe ɖɔ mɔ emi na do hia Mɔse oba ɖokpo ɖokpo 10, ni do yɔn ɖɔ mɔ emi lɔ wɛ kpe ayigba lɛ kpo ji. Bɔ e ɖɔ na Mɔse ɖɔ mɔ to tintan mɛ, dans Exode chapitre 7, versets 17 à 25. Le wɛ Oklunɔ ɖɔ. Ehe mɛ wɛ hiɛ na yɔnɛn ɖɔ nyɛ wɛ Oklunɔ. Voilà. Doayi e go. Nyɛ na yi okpo he tin to alɔ ce mɛ lɛ li osin he tin to otɔ mɛ ji. Ye na sɔ diɔ ye zun ohun. Hwevi he tin to otɔ mɛ na ku. Otɔ na sɔ lun wan. Ejiptinu lɛ na sɔ gbɛwanna nado nu osin sɔn otɔ lɔ mɛ. Le verset 20. Mɔse kpo Alɔn kpo sɔ wa mɔ. Merci. Donc, oba tintan, ye diɔ sin ɖe to ayigba Ejipti tɔn lɛ kpo. Ye diɔ ɛ zun ohun. Bɔ ni ɖɔ ni mɛɖe tɔn bo ja osin nu gbe, e nɔ mɔ ɖɔ osin lɔ e bia ɖi ohun. Ni mɛɖe sɔ yi tɔkpa bo ja osin da gbe, dotɔ lɛ kpo lɛ zun ohun. Bɔ mɛɖe ma gan nu sin. Ni ovi Ejipti tɔn lɛ, ni ye kun do bo yɔn ɖɔ mɔ lɛ emi na mɔ osin to fi, ni ye kun do lɔ, e nɔ mɔ ɖɔ ohun kɛlɛ wɛ to flɛn. Na to Psaume chapitre 24 mɛ, verset 1, e ɖɔ, Oklunɔ tɔn wɛ ayigba, ati gigɔ etɔn lɛ. Donc, à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme. Donc, nu e to ayigba ji lɛ, nu e to olɔn mɛ, kavi to fi ɖe kpekpe, c'est pour Dieu. Wɛ zɔn bɔ ye ma nɔ kpɔn nukun mɛ nɛ bo nɔ nɔ gbɛ. Donc, fi ɖe din ye diɔ osin ɖe to ayigba Ejipti tɔn lɛ kpo kpakpata zun ohun. Bɔ mɛɖe ma sigan nu osin lɔ. Donc, ni mɛɖe kun dotɔ, e nɔ mɔ ɖɔ mɔ lɔ ohun kɛlɛ wɛ to flɛn. Mɛɖe ba sin e nɔ mɔ ɖɔ ohun wɛ. Nuɖe kpekpe ɖe mɛ lɔ ba e nɔ mɔ ɖɔ ohun wɛ. Gbɛtɔ sɔgan nu ohun bo na nɔ gbɛ? E zɔn bɔ mɛ susu ye jɛ kuku ji. Bɔ Falo e ylɔ Mɔse ati Alɔn bo ɖɔ ye ɖɔ mɔ, ye ni vɛvɛ na Jiwheyɛwhe yetɔn. E ni ɖe awufiɛsa e sɛ, na mi ni mɔ sin bo nu. Mɔse vɛvɛ. E ɖɔ ni mi gbɔ bɔ, emi ɖike bɔ Oklunɔ se, na gbɔ bɔ vi Islaɛli tɔn lɛ, ye na tɔn sɔn ayigba lɔ ji. Bɔ ye ɖe ohun lɔ sɛ bɔ osin vivi wa. Falo gbɛ ɖɔ mɔ ɖokpo to vi Islaɛli tɔn lɛ mɛ ɖokpo ma yi ayigba lɔ ji gba. Ye ma jɛ fi ɖe. Aɖiɖɔ nɔ ye. Mɔse sɔ jɛ hwɛ na Jiwheyɛwhe ɖɔ d'accord. E ma se mitɔn wɛ. Adanu gbogbo e. Bɔ to chapitre 8 lɔ mɛ, verset 6 à 9, e diɔ alɔ ɖevo, bɔ obese lɛ wa ayigba lɔ ji. La lecture. Alɔn sɔ dlɛn alɔ etɔn tɔn do osin Ejipti tɔn lɛ ji. Obese lɛ sɔ xɛ aga, bo cyɔn ayigba Ejipti tɔn ji. Nujlɛtɔ lɛ sɔ yi nujijlɛ yetɔn lɛ do wa mɔ kɛɖɛ. Ɖe wa jɛ verset 19 lɔ, e ɖɔ ehe lɔ alɔvi yɛyɛ Jiwheyɛwhe tɔn wɛ. Hwenɛna hwenɛnu wɛ nujlɛtɔ lɛ ɖɔ hlan Falo ɖɔ. E ɖɔ hlan Falo nugbo nugbo ɖɔ. Alɔvi yɛyɛ Jiwheyɛwhe tɔn wɛ ehe. Ɖe jɛ atɔntɔ lɔ ji wɛ mɔ. Atɔntɔ lɔ, ojɔ wa ayigba lɔ ji. Troisième fléau. Le chapitre 8, verset 16 à 19. Oklunɔ sɔ ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ. E ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ mɔ. Ɖɔ hlan Alɔn ɖɔ, dlɛn okpo towe tɔn bo li kɔgudu ayigba tɔn, na e ni do lɛzun ojɔ lɛ lɛdo kpe ayigba Ejipti tɔn ji. Ye wa mɔ, Alɔn sɔ yi alɔ etɔn do dlɛn okpo etɔn tɔn bo li kɔgudu ayigba tɔn. Merci. Donc, oba atɔntɔ, ojɔ wa. Ɖe wa jɛ verset 19 lɔ, ye wa ɖɔ xo ɖe to flɛn. Nujlɛtɔ lɛ ɖɔ ɖɔ mɔ, ehe lɔ alɔvi yɛyɛ gan onu kpo tɔn wɛ. Hwenɛnu wɛ nujlɛtɔ lɛ ɖɔ hlan Falo ɖɔ. Ye wa ɖɔ hlan Falo ɖɔ mɔ. Alɔvi yɛyɛ Jiwheyɛwhe tɔn wɛ ehe. Merci. Ye ɖɔ alɔvi yɛyɛ Jiwheyɛwhe tɔn wɛ. Mɛɖe ma ka tin agɔ do e kpɛn kpɔn. Donc, oba atɔntɔ, ojɔ wa. Bɔ to oba ɛnɛtɔ mɛ, ye do sukpɔ hlan ayigba lɔ ji. To verset 21 wa jɛ 31, owe ɖokpo lɔ tɔn. Shigba, eyin hiɛ ma na gbɔ omɛ ce lɛ ni yi, ɖayi e go, nyɛ na do sisahwɛn sukpɔ lɛ tɔn hlan oji we, kpoɖɔ hlan devi towe lɛ ji. Merci. Donc, ye hɛn sisahwɛn sukpɔ tɔn wa ayigba lɔ ji. Donc, eyin mɛɖe ba nuɖuɖu to afɔnnu bo ja nuɖu gbe, e jlo na ɖu nu to afɔnnu bo ba nsɔnu ati owɔ bo ja ɖuɖu gbe, e nɔ mɔ etɛ to mɛ? Sukpɔ to nuɖuɖu lɔ mɛ. Eyin mɛɖe da sin bo ja nunu gbe, e nɔ mɔ sukpɔ to e mɛ. Eyin axɔlu mlɔn anyi to li ji, sukpɔ kɛ nɔ xa do e. Sukpɔ gbɔn ayigba Egipti tɔn ji kpatakpata. Bɔ Falo vɛvɛ na Mɔse. Mɔse xo ɖɛ, Jiwheyɛwhe sɔ se. Falo sɔ gbɛ ɖɔ ovi Izlayɛli tɔn lɛ ma yi. Ɖe jɛ ba atɔntɔ ji. Kanlin ɖe to Egipti lɛ, ye ta keti na bi, bo hɛn tukla biɔ ye mɛ, oku biɔ ye mɛ. Chapitre 9, verset 2. Na eyin hiɛ gbɛ na ɖo gbɔ ye ni yi, bo na hɛn ye go janwɛ, ɖayi e go, alɔ Oklunɔ tɔn tin to kanlin towe he tin to danji lɛ go, to osɔ lɛ go, to kɛtɛkɛtɛ lɛ go, to kanklosɔ kpo awenɔ lɛ go. Merci. Donc, ye hɛn oku biɔ kanlin lɛ mɛ to hwenɛ na jɛ atɔntɔ lɔ. Ɖe jɛ ciɖokpotɔ, ye yi nutitɛ ɖe yi lanmɛ wiwɔ ɖo xu sin to gbɛtɔ go. To chapitre 9 lɔ ɖokpo lɔ mɛ, verset 8 à 12. Oklunɔ sɔ ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ mɔ, ba alɔgigɔ afin tɔn hɛn sɔn zoxɔ mɛ, bo gbɔ Mɔse ni fun i hlan olɔn to Falo nukun mɛ. To Falo sin nukun mɛ. E na sɔ lɛzun kɔgudu flinflin to ayigba Egipti tɔn lɛ ji. E na sɔ yin nutitɛ ɖe he na yi lanwiwɔ ɖo wusin ɖo gbɛtɔ go. Donc, e ze nutitɛ wa, bɔ e gbɔn lanmɛ na mɛ lɛ kpo kpatakpata. Nutitɛ wu do tago, do gogo ji, to akɔnnu, to colonne vertébrale awe lɛ sin cɛncɛn. E ze nutitɛ wa ze do flɛn. Bɔ nutitɛ gbɔn asa mɛ, fi lɛ kpo, bɔ mɛ lɛ bi axwa to Egipti ɖɔ etɛ ɖie wa e? Falo, e sɔ vɛvɛ na Mɔse. E ɖɔ ni ehe lɔ din na jo ka bo na jo nu lɛ kpo. Nyɛ na gbɔ bɔ ovi Izlayɛli tɔn lɛ ye na tɔn sɔn Egipti. Sa ko ɖike kpowun bɔ nutitɛ e ɖo alɔ te. Mɔse sɔ xo ɖɛ, Jiwheyɛwhe sɔ se. Falo sɔ gbɛ ɖɔ ovi Izlayɛli tɔn lɛ ye ma mɔ nukun ɖagbe gba. Jiwheyɛwhe ɖɔ mɔ a ɖɔ ni gbo, emi na do nuɖe hiɛ ni. Emi na hɛn ayiha etɔn syɛn kaka oba awo lɛ kpo na kpe awo. Ni ɖo yɔnɛn ɖɔ mɔ, mɛɖe ma klo sɔ mi to ayigba ɖe kpekpe ji. Ɖe mi tlɔn flɛn to chapitre 9 lɔ mɛ, verset 22 à 28, mi na mɔ ɖɔ mɔ lɔ que nuɖe tin bɔ e nɔ yin grêle, la grêle. Jikun ɖe nɔ ja, kɛnjikun nɔ ja, e nɔ ja sɔn aga. Bɔ ni e jɛ gbɛtɔ go, lanmɛ tɔn nɔ wɔ, wɛ e ca jija ji, ze jɛ azɔn nylankan shianwetɔ. La lecture. Oklunɔ sɔ ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ, dlɛn alɔ towe jɛgbonu hlan olɔn, na okɛnsu ni ɖo tin to ayigba Egipti tɔn lɛ kpo ji. E do kɛnsu hlan, oui. To gbɛtɔ go, kpoɖɔ to xwekanlin go, kpoɖɔ to oma danji tɔn lɛ go. Merci. Donc, e do kɛnsu hlan. Bɔ ye hɛn oma lɛ gble, hɛn lɛ gble kijakija. Ɖe jɛ azɔn nylankan shiantɔntɔ ji. Nuɖe tin ye nɔ ylɔ ɖɔ wɛn. E do hlan ayigba lɔ ji. Bɔ ni e biɔ gbado, mɛ lɛ bi nyɔ nu lɔ, e biɔ gbadogle mɛ, e nɔ hɛn bi wata gble kpatakpata. E nɔ ɖu gbado lɛ, nɔ ɖu ayivi lɛ. Azɔn nylankan shiantɔntɔ, nuɖe ba yi e do owɛn hlan. Chapitre 10, verset 12. Oklunɔ ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ, dlɛn alɔ towe tɔn ɖo ayigba Egipti tɔn ji, na owɛn lɛ na ye ni ɖo xɛji wa ayigba Egipti tɔn ji, bo ɖu oma ayigba tɔn, yeɖɔ ehe kɛnsu ko jo ɖ'ayi lɛ kpo. Voilà, donc, e yi kɛnsu do xo ye. O lɛ nɛ jɛ azɔn nylankan shiantɔntɔ. Ɖe wa jɛ shiɛnɛtɔ, zinvlu do do Egipti. To verset 21 wa jɛ verset 24. Oklunɔ sɔ ɖɔ hlan Mɔse ɖɔ, dlɛn alɔ towe tɔn hlan olɔn dali, na zinvlu ni ɖo tin to ayigba Egipti tɔn ji, yeɖɔ zinvlu he ye sɔgan tɛnkpɔn. Voilà. Donc zinvlu lɔ nɔ Egipti azan atɔn. Wɛ zɔn mi na mɔ to egbe ni ɖɔ zinvlu do to aga xomɛ, yovo lɛ nuyɔnɛntɔ lɛ nɔ ɖɔ mɔ lɔ que Dieu se déplace. Ni a ze owe Psalmu lɛ tɔn bo kpɔn mɛ ganji, a mɔ to fi flɛn e ɖɔ mɔ lɔ zinvlu yu titli ɖe tin to afɔ etɔn glɔ. Zinvlu yu titli ɖe e to afɔ etɔn glɔ. Donc ni e jɔn xomɛ kpo ba etɔn kpo, e nɔ yi zinvlu dlɔn xomɛ. Wɛ zɔn bɔ ni ye se tonu, ye nɔ mɔ gbɛ. Ni ye ma se tonu, e na yi zinvlu do tɔn nukun na mɛ lɔ. Kaka jɛ egbe e ma diɔ, Jiwheyɛwhe ma diɔ kaka jɛ egbe. Wa kpo, mi na wa azɔn nylankan awotɔ ji. E wa ɖɔ na ovi Izlayɛli tɔn lɛ ɖɔ mɔ bon ye ni wlawu. Moïse wlawu kpo mɛ lɛ kpo ainsi de suite. E ɖɔ ye ni hu lɛngbɔ bo mi ohun etɔn do poteau ɖokpo ɖokpo go. Ni angɛli mɛvatɔ lɔ jɛ yi bo mɔ ohun to mɛɖe sin poteau go, e na jo mɛ lɔ ɖ'ayi. Wɛ e ɖɔ mɔ institution de la Pâque, la Pâque. Pâque, o jɛ ma towe mɛ. E ɖɔ mɔ, ye ni yi olan lɔ bo na ɖu i kpo amavivɛ kpo. Bɔ afɔkpa etɔn na to afɔ etɔn. Bɔ e na sin anikan etɔn ganji, bo na hɛn okpo etɔn do alɔ mɛ. Bɔ mi nɔ ylɔ to egbe ɖɔ Ileya. Izlayɛli jɛxwe. Pâque. Bɔ e tunmɔ ɖɔ mɔ, c'est le passage de la souffrance en joie. Ojlɛ tintɔn sɔn awufiɛsa mɛ biɔ ayajɛ mɛ. Ma mɔ nɔ din. Donc, c'était ça. Ye tɔn sɔn awufiɛsa mɛ bo jlo na biɔ ogbɛ mɛ. Bɔ ye hu kanlin lɔ bo mi ohun etɔn do poto lɛ kpo go. Bɔ ye wlawu bo na yi xwe. Ye jɛ zanxomɛ, chapitre 12, verset 29. Ye hu kplɔnji lɛ kpo ɖe jɛ ba awotɔ lɔ, dixième plaie, mort des premiers-nés. E sɔ wa jɔ, to zanxomɛ, bɔ Oklunɔ xo kplɔnji lɛ kpo to ayigba Egipti tɔn ji. Sɔn kplɔnji Falo tɔn he sin to ofin etɔn ji jɛ kplɔnji mɛmɛglɔ tɔn he ko tin to ganxɔ mɛ. Merci. Donc, e hu kplɔnji lɛ kpo, dixième plaie. Donc, de façon ramassée, premier fléau, la transformation des eaux de Nil en sang. Deux, les grenouilles. Trois, les poux. Quatre, les mouches venimeuses. Cinq, la mortalité des troupeaux d'Égypte. Six, les ulcères par une éruption de pustules. Sept, la grêle. Huit, les sauterelles qui mangent les produits des champs. Neuf, l'obscurité palpable qui a duré 3 jours. 10, mort des premiers-nés. Donc, ɖe ye xo e gbɔn kpo tukla kpo ni. Bɔ awufiɛsa biɔ, e biɔ ayigba Egipti tɔn ji. Ye hu ye mɛ kpo kpatakpata, kplɔnji lɛ kpo to ayigba Egipti tɔn ji. Falo kpo mɛɖe lɛ kpo, ye nɔte, ye ɖɔ mɔ, ye ɖɔ Oklunɔ lɔ, ewɔ wɛ Jixweyɛhwe. Oklunɔ lɔ, ewɔ wɛ Jixweyɛhwe. Oklunɔ lɔ, ewɔ wɛ Jixweyɛhwe. Ɖe e sɛ yi nukɔn kpɛɖe, ovi Izlayɛli tɔn lɛ, ye wa ci xo ɖɔ, bɔ jɔ gble mɛ do ye go. Ɖe e nu oxu vɛ lɔ tɔn, bo jɛ nukɔn kpɛɖe, Miliam kpo nyɔnu lɛ kpo ye ze akɔhun bo to axwa do. To Exode chapitre 15 mɛ, à partir de verset 1. Mɔse ati Alɔn, ovi Izlayɛli tɔn lɛ, Alɔn, Miliam, ye mɛ kpo ye jaya. Hwenɛnu wɛ Mɔse kpo ovi Izlayɛli tɔn lɛ kpo ji ohan he xlan Oklunɔ. Ye ji han xlan Jixwe yɛhwe. Bo ɖɔ xo ɖɔ mɔ. Nyɛ na ji han xlan Oklunɔ. Nyɛ na kpa Jixweyɛhwe. Na e ko yi gigo do gbahwan. E yi gigo do gbahwan. Osɔ kpo xixɛtɔ etɔn kpo wɛ e takiti na ɖo oxu mɛ. Oui. Oklunɔ wɛ huhlɔn kpo ohan ce kpo. Ewɔ sɔ lɛzun hwlɛngan ce. Voilà. Ehe wɛ Jixweyɛhwe ce. Merci. Donc, Mɔse, Alɔn, Miliam, nyɔnu lɛ, vi Izlayɛli tɔn lɛ, ye kpa Jixweyɛhwe. Ɖe sɛ nukɔn kpɛɖe, ye ci xo ɖɔ. Bɔ Jixweyɛhwe sin adan na ye ɖɔ mɔ ɖokpo etɔn ma yi ayigba lɔ ji. Donc Joshua, Kalɛbi ati vi ɖe sin xwe ma kpe ko lɛ, ye lɔ yi ayigba lɔ ji. Bɔ to nukɔn yi mɛ, Jixweyɛhwe wa wlawu bo ɖɔ na Mɔse ɖɔ mɔ bon, voilà. Donc ɖe e wa yi na do godo, emi na na ye osɛn. À présent, nous allons parler des 10 commandements. Osɛn 10 lɛ. E ɖɔ emi na na ye osɛn. Din emi na do xia ye, ɖe ye ci nu ɖɔ sɔ. E ma gbɛ, amɔ emi na ze osɛn na ye. Emi ɖe flɛ jɛ osɛn mɛ, mɛ lɔ na ku. Wɛ zɔn bɔ Jean chapitre 7, verset 49 e ɖɔ ɖɔ agun ɖaxo ɖe ma nyɔn osɛn lɔ wɛ ye xo ɖɛ do. Galates 3, verset 24. E ɖɔ osɛn wɛ mɛkplɔntɔ, nado hɛn mi wa Klisti de. Jean chapitre 7, verset 49. E ɖɔ agun ɖaxo ɖe ma nyɔn osɛn lɔ wɛ ye xo ɖɛ do. Cigba. Cigba. Agun ɖaxo he ma nyɔn osɛn lɔ. Agun ɖaxo ɖe ma nyɔn osɛn lɔ. Wɛ ye xo ɖɛ do. Wɛ ye xo ɖɛ do. Bon, Galates chapitre 3, verset 24. E ɖɔ ɖɔ osɛn wɛ mɛkplɔntɔ, nado hɛn mi wa Klisti de. Donc, matin osɛn. Enɛ wutu. Oui. Osɛn wɛ mɛkplɔntɔ, nado hɛn mi wa Klisti de. Merci. Donc, osɛn wɛ Jixweyɛhwe. E wa na osɛn Mɔse. E ɖɔ ni wa mi mɛ, bɔ e bla nu okle 40 ozan 40. E jɛ dɔn. Bo yi osɛn lɔ kpo wɛ gɔ ja. Wa mɔ ɖɔ mɔ vi Izlayɛli tɔn lɛ to nuɖe mlɔ bayi bayi. Osɛn lɔ e flɛ sɔn alɔ mɛ nɛ bɔ e gba. E sɔ gɔ yi ɖevo. Bayi okle 40 ozan 40. Les 10 commandements. Osɛn tintan. Exode chapitre 20, verset 1 à 3. Jixweyɛhwe ɖɔ oxo he lɛ kpo ɖɔ mɔ: Nyɛ wɛ Oklunɔ Jixweyɛhwe towe. Oui. He hɛn we tɔn sɔn ayigba Ejipti tɔn ji wa, tɔn sɔn oxwe afanumɛ tɔn gbe. Hiɛ ma na tindo yɛhwe ɖevo ɖe to nukɔn ce. Merci. Donc, osɛn tintan nɛ, Exode chapitre 20, verset 1 à 3. Osɛn awetɔ, Exode chapitre 20, verset 4 à 6. Hiɛ ma na basi boshiɔ kpikpa ɖe xlan ɖewe, kavi akpajlɛ ojlɛmɔ ɖekpekpe tɔn, he tin to olɔn mɛ aga, kavi he tin to ayigba mɛ to odo, kavi he tin to otɔ mɛ to ayigba glɔ. Hiɛ ma na dɛ Hiɛ ma na dɛ ɖewe ɖo do xlan ye kavi sɛn ye gba. Na nyɛ Oklunɔ Jixweyɛhwe towe, Jixweyɛhwe awuhwantɔ ɖe wɛ, he nɔ dla nylanwiwa otɔ lɛ tɔn kpɔn to vi lɛ ji, to hwɛndo atɔntɔ ji, kpoɖɔ to ɛnɛtɔ ji, ye he gbɛwanna mi lɛ tɔn, bo sɔ nɔ do lɛblanu hia hwɛndo fɔtɔn lɛ ɖe, ye he yiwanna mi lɛ tɔn, bo sɔ nɔ nyi gbeɖiɖe ce lɛ. Voilà, donc, osɛn awetɔ nɛ. Osɛn atɔntɔ, Exode chapitre 20, verset 7. Hiɛ ma na yi oyin Oklunɔ Jixweyɛhwe towe tɔn to ovɔ mɛ, na Oklunɔ lɔ ma na hɛn ewɔ he yi oyin etɔn to ovɔ mɛ ma tin hwɛgbledo. Quatrième commandement, verset 8 à 11. Flin gbɔjɛzan lɔ nado yin wiwe. Azan shiɖokpo hiɛ na jɛ tukla xɔ. E ɖɔ mi ni flin gbɔjɛzan lɔ nado yin wiwe. Azan shiɖokpo wɛ mi na jɛ tukla xɔ. Bo sɔ wa azɔn towe lɛ kpo. Shigba azan shianwetɔ wɛ gbɔjɛzan Oklunɔ Jixweyɛhwe towe tɔn. Merci. To e mɛ. Le verset 12, osɛn atɔntɔ. Gbogbena. Gbogbena otɔ towe kpo onɔ towe kpo, na azan towe lɛ ni do yin oga to ayigba lɔ ji. Osɛn shiɖokpotɔ, verset 13. Hiɛ ma na yɔn gbɛtɔ ku ɖe. Osɛn shianwetɔ, verset 14. Hiɛ ma na ɖe ayɔ. Osɛn shiɛnɛtɔ, verset 15. Hiɛ ma na fin nu yi. Osɛn shiɛnɛtɔ, mi ni jo, verset 15. Osɛn shiatɔntɔ, verset 15. Hiɛ ma na fin nu yi. Voilà. Osɛn shiɛnɛtɔ, verset 16. Hiɛ ma na hɛn kunnuɖe lalo tɔn do kɔmɛnu towe go. Voilà, donc osɛn awotɔ, verset 17. Hiɛ ma na do nukunkɛn do oxwe kɔmɛnu towe tɔn go. Hiɛ ma na do nukunkɛn do asi kɔmɛnu towe tɔn go, kavi devi sunnu etɔn, kavi devi nyɔnu etɔn, kavi oyin etɔn, kavi kɛtɛkɛtɛ etɔn, kavi onu ɖekpekpe he yin kɔmɛnu towe tɔn. Voilà, donc, osɛn 10 lɛ nɛ. Mi na bɛ kple do kpɔ. Osɛn tintan ɖɔ a ma na ɖo yɛhwe ɖevo ɖe to nukɔn Jixweyɛhwe tɔn. Osɛn awetɔ ɖɔ mɔ nuɖekpekpe ɖe gbɛ yin vodun, nuɖe ainsi de suite lɛ. Abi akpajlɛ nuɖekpekpe tɔn, a ma na li ta yi na. Osɛn atɔntɔ ɖɔ mɔ ɖe mi nɔ to Jixweyɛhwe sin nyikɔ ylɔ do vɔ mɛ enɛ lɛ, osɛn atɔntɔ gbɛ. Osɛn ɛnɛtɔ wa ɖɔ mɔ, ni e jɛ sɛgbe, a ɖo na yi cɔci forcé, a na wlebo na azan lɔ bo na klɛn do wiwe. Wɛ yin ɖagbe na Jixweyɛhwe, kpoɖɔ ɖagbe na hiɛlɔsu kpakpa ga. Osɛn atɔntɔ, e ɖɔ mɔ a ni si baba ati yiya. Eyin a ma se tonu, azan towe na hwe. Eyin a se tonu, azan towe na ɖiga. Osɛn shiɖokpotɔ, a ma ɖo na kɛ awo do gbɛtɔ sin ohun mɛ, a ma yɔn gbɛtɔ ku. Osɛn shianwetɔ, osɛn lɔ gbɛ ɖɔ mɔ ayɔɖiɖe ma nyɔ. Osɛn shiatɔntɔ, mɛ ɖevo sin nuɖe e ma yin towe, e ɖɔ e ma jɛ ɖɔ mɛ ni ze mɛ ɖevo sin nu, ajo, nufinfin. Osɛn shiɛnɛtɔ, e ɖɔ kunnuɖe lalo tɔn, nu e ma mɔ do na, a na ɖɔ do kɔ na mɛ ɖevo. Osɛn awotɔ e ɖɔ mɔ nuɖekpekpe ɖe a mɔ le, nukunkɛn ma tin a ni do nuɖekpekpe go. Donc, nu lɛ ni. Bɔ, to xo Mɔse tɔn mɛ, azɔn ɖe wa lɛ, e su gbau. E jɛ tukla gbau to Jixweyɛhwe sin godo. Shigba nuɖe bayi lɔ lɛ, e nɔ na acɛ etɔn Aalɔn bɔ e nɔ bayi. E nɔ na acɛ Aalɔn bɔ e nɔ bayi nu lɛ wa. Donc Aalɔn nɔ Mɔse sin godo, sɔ ɖe yin mɛɖaxo etɔn sɔ, e nɔ godo etɔn. Bɔ mɛ tintan ɖe ku hwɛ, Miliamu wɛ. Etɛ to ewɔ ka do ku? Jɛ nukɔn ye shi nuɖe ɖɔ do Mɔse go to hwelɔnu. To owe Osɔxa tɔn mɛ, ta 12, afɔ tintan. Miliamu kpo Alɔn kpo sɔ ɖɔ xo do Mɔse go na nyɔnu Kushinu lɔ tɔn wutu. Merci. E nɔ wa jɔ to egbe, mi nɔ mɔ ɖɔ nukɔntɔ ɖe nɔ bayi nu lɛ bɔ ye nɔ critiquer. Ye ma gan ya, mɛ ya ami sa wu ɖe, ye ma nɔ critiquer mɛ lɔ. Donc, Mɔse, e da Zipola. E vɔ ya kpo, e sɔ wa yi nyɔnu Kushinu ɖe to nuglɔ flɛn, bɔ Miliamu ati Alɔn, ye bɛ yeɖe kple do kpɔ wa cɛ nuwla ɖɔ ji. Jɔrɔ a, ye nɔ bayi mɔ ga. Bɔ to Psaume 101 mɛ, verset 7 à 8. E ɖɔ mɛ ɖekpekpe ɖe nɔ ɖɔ mɛ godo xo, nuglɔ mi na gbɔn do to azan etɔn fin kpo. Psaume 101, verset 7. Ewɔ he to azɔn oklɔ tɔn wa, ma na nɔ oxwe ce gbe gba. Ewɔ he nɔ do lalo, ma na nyi hɛnlodo to nukɔn ce gba. Psaume 52, verset 1. Ewɔ do xia ɖɔ mɔ: Etɛwutu wɛ a wa to kikla to danu mɛ, hiɛ dawe asuka e? Etɛwutu wɛ hiɛ to kikla to odanu mɛ? Etɛwutu wɛ a to kikla to danu mɛ? Hiɛ dawe asuka e. Hiɛ dawe asuka e. Dagbe Jiwheyɛwhe tɔn to te jeje. Odɛ towe nɔ do we na hɛngble ɖi danu hiɖiɖa, e to azɔn oklɔ tɔn wa. E wa ɖɔ to godo ɖɔ hiɛ odɛ oklɔ tɔn, Jɔ na li nu e kaka do e do yi. Hiɛ yiwanna oylan hu dagbe. A yiwanna oylan hugan dagbe. Kpoɖɔ olalo hu na nɔ ɖɔ dodo. Hiɛ yiwanna oxo hunmɛ teji lɛ kpo. Merci. Donc, nɔ ni ye bɛ yeɖe do kpɔ bɔ wa cɛ nuwla lɔ ji. Bɔ xo lɔ to xomɛ na Jɔ xoxo ɖe, e sɛ nukɔn kpɛɖe. Jɔ e ɖa na Miliamu hwɛ, e gba nu do e ji hwɛ. Bɔ ye ze e do ze oshiɔ. Mɛ ɖe mɔ wo la nɔ do mɛɖiɖe Jɔ tɔn go bo nɔ mɔ gbɛ yi. Nombres chapitre 20, verset 1. Ovi Izlaɛli tɔn lɛ lɔ, yeɖɔ agun lɔ kpete wa zungbo Zini tɔn mɛ to osun tintan lɔ mɛ. Gbɛtɔ lɛ sɔ nɔ Kadɛshi. Miliami sɔ ku to finɛ. Merci. Donc, Miliam wɛ nyi mɛ ɖe jɛ ayi tintan. Bon, hwɛhwɛ Alɔn tɔn. Chapitre 33, Nombres, verset 38, 39. Ye yi gbejizɔnlin sɔn Mitka mɛ, bo xwesla do Ashmɔna mɛ. Ye yi gbejizɔnlin sɔn Ashmɔna mɛ, bo xwesla do Mozeloti mɛ. Ye yi gbejizɔnlin sɔn Mozeloti mɛ. Le verset 39. Alɔn sɔ nyi oxwe 123. E ɖo 123 ans. Mɛxo hwenuena e ku. Merci. Deutéronome chapitre 34, verset 7. E wa yi do mɔ na Mɔse lɔsu. Mɛ kpo sa nyɔn ɖɔ mɔ ni e zan ayigba ji kaka. Un gan xomɛ lɔ na ku. E sɔ do mɔ na lɔsu ga, bɔ o lɔsu kpakpa e sɔ ku ga. Mɔse bo sɔ nyi oxwe 120 mɛxo hwenuena e ku. Merci. E wa ɖo 120 ans, bɔ ewɔsu e jo gbigbɔ do. Donc azɔn ɖe Mɔse wa kpo nusikɔ ɖe mɔ, awufiɛsa ɖe mɔ to azɔn lɔ kɔn kpo, ewɔ ni mi do xia nɛ. To kpokpo lɛ kpo mɛ, Jɔ e nɔ gɔ alɔ, e na gɔ alɔ na gbɛtɔ lɛ kpo. Jijɔ etɔn na kɔn do agun lɛ kpo ji. Alléluia.